Nv̀mchv̀ng rìé, nøngmaqí shá rà we gvray mòngkà mvme dvtv̀ng v̄le. Weyv́ng kèní Israelí rvp dvshà mvhøt long we angni svng nøngmaq dvdvmlv́m wàí, Mati kàru 24 tut 15 ciq kèní 27 ciq, Daniel kàru 9 tut 26 nvng 20 7, 12 tut 1 ciq vdóng taq shø̀ nò we mòngkà kèní dvdvmlv́m íe. Israel rvp dvshà mvhøt long we angni angyaq nø shanshér mòngkà taq dvtanshaq íe. Tá gø vtáshaq íe, wvng nø kvme Dvtan kàru 4 tut taq èyà ngò dvgvp nø vchv́ngshaq í we shvngø̀mré nø muqlàng taqlvp tuqá mì we svng shá lúnshìe. Dvtan 4 tut 1 ciq kèní 2 ciq vdóngø kàngpè Yesuí dvzv́r Yohan svng muqlàng taqlvp svng rèlv̀ng long a lò we nø shvngø̀mré gø Yohan dø muqlàng taqlvp kaq vbun bǿò we svng shvbú ngò we íe. Mati 24 tut 15 ciq kèní 27 ciq vdóngø nø kàrvtutshú Danielí shø̀n yà ngà dø tiqdvchá vrø̀l vcat dvzá rò we nǿmshìlv́m wa lòng nø shanshér rà taq rip long we svng namaqí èyv̀ng bǿnøng kvt yalòng røò gǿ nø laqcíngshì, laqcí ngò wa kà shø̀n yà ngà. Akvt vl we Yerusalem wamà taq nø shanshér tø̀ng nø wà lú ngò nø Yehowaí tvlē teq we angni taq shanshér tø̀ng nø taqø, arì gvray kaq noqò, nìnàrì shaq nò, nú ngò nø wà lú ngò we svng shø̀ nò we íe. Nv̀mlat 3 nǿng 6 shvlá taq vzø̀m naq pè nvng kàgvp wàò nø mòngzø̀l dø vshv́m mè. Inìgø Yuda vsvng rì kaq shini mvshaq nò màrèò wervtø̀ íe. Iwe dvshà mvhøt angni nø pv́ngshì bǿì lòng íe. Nv̀mlat 3 nǿng 6 shvlá be weó nø zø̀mnaq pè nø Israelí kàgvp svng shv́l poshì nø Yuda vsvng rì Israel rvp svng shvt lú ngò we angni íe. Yalòng nø Mati 24 tut 21 kèní 22 ciq taq rvgaq nv̀mlat pv́ngshì ni kèní akvt høq welòng dø í we nø shini màvl dvr nø mèpvng kadvgvp gø màvl long mvbung long we dvshà mvhøt vtvng gvrayí kà mvtarì kaq, gvray kà màpǿòrì kaq svng mvcv̀n we vsvngrì kaq mvrà zìbè tvlē teq we Yehowa angni íe wa lòng yv́ng lúnshìe. Dvshà mvhøt vtv́ng angni ív̄me. Yadø Yuda vsvngrì kaq vzø̀mnaq mvrà vtv̄ng v̄l pè í nø Israel vsvng kaq dvkoq rvt shvtlv́m wàòke. Gvrayí nø angò kàgvp shvzøng yà ngà we Abraham dvyø̀ svng mànáò nø wedøni tiqmaq svng shvlut lú ngòe. Dvtan 7 tut 1 ciq kèní 14 ciq vdóngø Israel vsvng 144000 gǿ svng gø gvray mv́rdv̀ngø shvre nøngcheq wáshì dvzv́rlv́m kà v̄le. Vrá Aramagedon mvzàn gvbā bø̀n long ke gø gvrayí angmaq málv́m rvt Petra wamà wa we Yudan rvmè nv̀msvr lap yv́ngø dvgø̀ò we gø vl longe. Yarì nø Yuda vsvng Israel vsvngrì angmaq rvp dvshà mvhøt vtvng angni í we kaq shanshér mòngkàí shá dvzv́r we dvtan we íe. Mònggàng yachv̀ng taqø dvgá pv̀n svngkv́m nø noqò vsvngrì gø gvzá mvhøt vtvng we angni í longe. Mònggàng taq နိုင်ငံရေး စီးပွားရေး လူမှုရေး စားဝတ်နေရေး wa we vsvng cv́ngzàcèrì shvngbe nø Gvray Yehowa kaq màpǿò, kà mvtā dv̀ngkùngí pòò rì shvngbe nø Gvrayí tvle teq we angnií nø mònggàng taq dvshà mvhøt weí shìlv́m vmv́nglv́m gø̀nshaq gø lutshìlv́m màvl høqshaq yvk we dvshà we angni í longe. Wervt kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà we nø muqlàng rvgaq vlev̄m nø vcatnv̄m nìgø ngà shø̀n kà ngà kà nø vl dønge màlev̄m wa nø mòngkà taq shø̀ nò we v̄le. Yalòng dvshà mvhøt vtv̄ng we angni angyaq nø kàngpè Yesu Kristu tuqlv́m rvtnø rvtø̀ dvbéò we angni íe. Yuda vsvng dvshà mvhøt we 7 nǿng lòng bev̄m weó nø kàngpè Yesu nø rvgaq tø̀mø vl we Israeli mong Yuda gùrwang taq zalnún mvrùl zalnún pung taq ang vdè hí ni vzv́lshì nø lashì daq we angni svng dvgøm lú ngò we íe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcè kagǿ gø nøt pán vshat nø Yesu Kristuí shvngøt dø døngman kà svng mvrøt nø tashì nø cv̀nlv́m dvzaqshì ràe. Yawál nø Israeli vsvngrì angmaq dvshà long we yalòng nø mòngkà taq shø̀ nò dø Yesu tuqlv́m angni kaq svng yùl we mv̀nggá nvng mvshv́l pvrá íe wa lòng dvdv̀m laqsháì yayv́ng na ròe.